Ngara nahu la Hama Emanuel. Nahu batu kaiku audisi ake ke kane'e raka piti ma ore ku, loak ra balanja kai ma ore weli baju bou. Nahu rau dari to'ik re, wa'ura lati ba dae ku joge ni. Warisan dae nahu re joge kasanto. Tipu wara dou ma loa batun joge ede ni. Sanai nahu, nahu ngge'ep lati ku joge, lati ba dae ku re, lati ba nene ku, maklum keturunan nami re loa joge sara'a. De nahu ngara tei deka ba dou re ngge'ep ka de kai kataho, de nggori ede re batu ni au nggahi dou re, makanya nahu kadisa weki batu audisi ake ke. Nahu rau laina pori batu audisi ake joge ku ni, aka Facebook nahu joge, aka TikTok nahu joge. Nahu sanai-nai lati joge ni, ba ne'e ku batu audisi ake. Ngolu deka nahu pede re mbou ngara ku wa'u. Kalo wati si lolos nahu aka audisi ake, mungkin watipu rejeki nahu ni. Pala sara'an de tergantung juri. Yang penting nahu re wa'ur usaha ku di ma ndadi ma taho. Karena joge kasanto nahu ke lain pori ru'u di kampo ra mporo, tapi go internasional. Wa'ura siap tampil nggomi, Hama? Siap ni, Bro. Mantap, mantap. Joge au ne'e wa'a nggomi sanai ake ke? Biasa, Bro. Joge nene luhur. Joge kasanto. Oke, joge kacaru to'ip nggomi re Hama e. Pai wati caruna, nahu ka kece ma kala. Oke, musik. Nari-nari wa'ura mbani, bune banari wa'ura mbani, kabune-bune ku cara, loa kaina caru. Oh! Reciku runtuku dan cara, kami di weki lebih cara. Ngoa-ngoa aiku au, ampo ma loa ka au. Usaeku mamaci, saeku rameci, ai nampa ambani, mai kai babona. Bune ja iumu? Mada sangat bahagia wara ku ese ake ke, enjoy mada tiwara beban. Sama bune re eda nahu re, nggomi sangat enjoy, men. Paina mapu wali bune sawa joge nggomi wancuku caruna. Nahu wancuku terhibur eda joge nggomi re Hama e. Batu audisi ndake Hama e, aina wa'a kai beban, enjoy pa. Wati e, mada enjoy poda joge ese panggung ake ke. Lolos si nggomi, joge au ne'em wa'a wali? Lolos si mada, mada kane'e katada ku joge janda pirang. Oke, nahu si yes di nggomi Hama e. Pala tergantung sia ma kola ma kani kacamata di ede ni. Maklum sia ma kola edek ma na'e kaina. Nahu si no, karena joge ede joge di doro pa. Aina to'i ade Hama e, wara pu sabua wali. Nahu yes, ma sabua ka no ma kola ma na'e me'e kani bune taboa ka. Tinggal ngena ando siwe ake, yes si ando siwe re lolos nggomi re. Ai jan pana to'i ade Hama e, nggomi re nggep ka lolos ba nahu. Tiloam ka lolos ka moda kandede joge ando kiro bune bedi wore. Nggomi Hama e, lati kataho wali pu joge re. Joge mada wa'ur gaga kara wa'un de. Oke, oke, ndai lanjut. Bune pendapat ando siwe ake? Nahu wancuku terhibur joge nggomi re ni, pala banyak maaf Hama e, watipu loaku, nahu no Hama e. Kalembo ade ari e. Lembo ade Hama e. Ma'lum dua doun ke no, sabua doun e yes, jadi kalembo ade ari e, batu wali ma kento re, aina to'i ademu. Ihal Hama. Wara wali pu mba'a ma kento Hama, semangat. Nggahi la kola aka joge nahu bona, sedangkan joge nahu gaga. Lako ma na'e me'e bune taboa ka, iha nasib nahu.